E coma sèm los mens fòrts. Lo dròlle pichon va a l'escòla, dins una escòla que parla pas la lenga de son monde. Lo dròlle pichon prononça mal e fa de fautas. E lo mèstre es en colèra, lo mèstre bèl que sap las causas e qu'escriu al tablèu la lenga dels mèstres. Bisca, bisca, fau los autres dròlles, que son la majoritat, e qu'au las gautas ròsas, lo davantal pròpre, lo cartable nòu. E lo dròlle pichon a vergonha de sa pèl negra o rafida, de son pel creput, a vergonha de son paire e de sa maire que l'au pas pro sabonat, que l'au pas pro penchenat, a vergonha de s'apelar Ali, Manuel e non pas Charles, Georges, que son de pichons noms tan besiats. A vergonha de pas parlar francés coma tot lo monde. I a de raja, d'umor tanben, qualques còps, e de poesia. E tot aquò es mesclat per donar a l'èime quicòm d'agradiu que nos parla de l'Occitània, qu'aquela lenga cal pas la pèrdre, enfin. Es un escrich vertadièr, prigond, e que fa pensar. Amb el, òm se promena dins los camins, dins las sèrras, òm vei al luènh de las sèrras. E en mème temps, n'i a una, tanben, una poesia que va al fons del còr tanben. Es vertadièr, es fin, coma autor, coma escritura. E me pensi qu'èra un òme vertadièr, naut en color, que fasiá quand disiá, me sembla lo veire dire aquel tèxte, que l'occitan, justament, es aquò que fa el. Es una lenga que se parla, al debut s'escriviá pas. Doncas, es la lenga parlada. E ara, pels estudis, per lingüistica, e aquò se fa un pauc coma las consèrvas. Deven un pauc n'impòrta qué. Aimi legir de tèxtes que fau pensar, que fau revar, belèu pas somiar, mès que vau, coma vos disiái tot ara, que vau prigond dins lo còr, que parlo de quicòm que es la vida. E los autres, aimi, ne legissi maites, mès es aquel que m'a parlat.